ໂອ້ໂຫ ຮາວຊິຕີນ້ອງໃໝ່ໂຊຟອມແຈ່ມ ເປີດບ້ານເອົາຊະນະທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 0 ໃນສຶກພຣີມຽລີກນັດເປີດລະດູການ. ໂອ້ໂຫ ສຸດໆຈິງໆ ທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີ. ໂດຍໃນເກມນີ້ເລີ່ມເກມມາ ທາງຝັ່ງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດກໍຄອງບອນ ແລະ ບຸກບີ້ຂະຢີ້ທາງຝັ່ງເຈົ້າຖິ່ນ. ແຕ່ພໍນາທີທີ 17 ທາງຝັ່ງເຈົ້າຖິ່ນຢ່າງຮາວຊິຕີກໍໄດ້ເຮຈາກທາງຝັ່ງຊີມິອາຈາຢີ ສັດເຂົ້າໄປ ທຳໃຫ້ທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີອອກນຳທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດດ້ວຍສະກໍ 1 ປະຕູຕໍ່ 0 ໃນນາທີທີ 17. ໂອ້ໂຫ ສຸດໆຈິງໆ ແລະ ຖັດມາໃນນາທີ 38 ທາງຝັ່ງເຈົ້າຖິ່ນຢ່າງຮາວຊິຕີກໍໄດ້ເຮອີກຄັ້ງຈາກທາງຝັ່ງ ເລແກນສະແລັດເຕີ ແອສຊິດໃນທາງຝັ່ງໂນເບລເມນດີໂຄກເຂົ້າໄປ ທຳໃຫ້ທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີໜີຫ່າງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 0. ໂອ້ໂຫ ສຸດໆຈິງໆ ທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີໃນເກມນີ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນທັງສອງທີມກໍທຳປະຕູເພີ່ມບໍ່ໄດ້ ທຳໃຫ້ຈົບລົງດ້ວຍທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີອອກນຳທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 0 ໃນ 45 ນາທີແລກ. ມາຕໍ່ໃນເຄິ່ງຫຼັງ ທາງຝັ່ງທີມທີ່ມາເຢືອນຢ່າງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດກໍຫວັງຈະທວງປະຕູຄືນຄອງເກມ ແລະ ບຸກບີ້ຂະຢີ້ທາງຝັ່ງເຈົ້າຖິ່ນ. ແຕ່ທ້າຍທີ່ສຸດແລ້ວພວກເຂົາກໍໄດ້ແຄ່ຄອງບອນ ແລະ ເຈາະຕາຂ່າຍທາງຝັ່ງນ້ອງໃໝ່ຢ່າງຮາວຊິຕີບໍ່ໄດ້ ແລະ ຈົບລົງດ້ວຍທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີເປີດບ້ານເອົາຊະນະທາງຝັ່ງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີ ຢູໄນເຕັດດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 0 ໃນສຶກພຣີມຽລີກນັດເປີດລະດູການ. ໂອ້ໂຫ ສຸດໆຈິງໆ ທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີເອົາຊະນະທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດແບບລາບຄາບ. ໂອ້ໂຫ ສຸດໆຈິງໆ ນ້ອງໃໝ່ຢ່າງຮາວຊິຕີ. ສະຖິຕິຫຼັງເກມ ທາງຝັ່ງເຈົ້າຖິ່ນຢ່າງຮາວຊິຕີໃນເກມນີ້ ພວກເຂົາຄອງບອນໄປພຽງ 28% ສ່ວນທາງຝັ່ງທີມທີ່ມາເຢືອນຢ່າງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດ ພວກເຂົາຄອງບອນໄປເຖິງ 72%. ໃນເກມນີ້ທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີສ້າງໂອກາດຍິງພຽງແປດຄັ້ງ ແລະ ເຂົ້າກອບສີ່ຄັ້ງເປັນສອງປະຕູ. ສ່ວນທາງຝັ່ງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດສ້າງໂອກາດຍິງເຖິງ 21 ຄັ້ງ ແຕ່ເຂົ້າກອບພຽງຫ້າຄັ້ງ ແລະ ບໍ່ເປັນຈັກປະຕູ. ຫຼັງຈາກທາງຝັ່ງຮາວຊິຕີສາມາດເກັບໄດ້ 3 ຄະແນນເຕັມໃນເກມເປີດລະດູການຂອງສຶກພຣີມຽລີກຂອງພວກເຂົາ ທຳໃຫ້ພວກເຂົາລັ້ງຢູ່ໃນອັນດັບທີ 2 ຂອງຕາຕະລາງສຶກພຣີມຽລີກ ແຂ່ງໄປແລ້ວໜຶ່ງນັດ ຊະນະໜຶ່ງນັດ ມີ 3 ຄະແນນ ມີລູກໄດ້ເສຍບວກຢູ່ 2 ເຊິ່ງພວກເຂົາເປັນຮອງທີມຈ່າຝູງຢ່າງປືນໃຫຍ່ອາເຊນອລພຽງປະຕູ ດຽວ. ສ່ວນທາງຝັ່ງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດຫຼົ່ນລົງໄປຢູ່ອັນດັບທີ 19 ຂອງຕາຕະລາງສຶກພຣີມຽລີກ ແຂ່ງໄປແລ້ວໜຶ່ງນັດ ແພ້ໜຶ່ງນັດ ມີ 0 ຄະແນນ ມີລູກເສຍຕິດລົບຢູ່ 2.